Пара шобдава, обедшка или иледень ётка, ялгат, сембонди, ваномок сень лангс, мзярда тинь нейсасть те видеоть. Монь самозе Финляндияв курок аделави, тонафнемазе шуморсь, и минь стирнетнень мархта арьсеме аф ламода путешествовать Финляндиять пачк. Минць машинаса, арендас севоськ ва те машинать. Стирнесь Испанияста, Маринась, машты арнема машинаса, минь мархтонза и тутама. Мархтонза минь и тутама. Но мольтяма ниленек, эздост кивок мондедон башка аф содасы рузонь кельть, корхтатама аньцек англакс, стирнетне Францияста и Испанияста. Но мон тейнть сяда тов видеотнень эса нефтьса, коса минь улеме. Kesäkuun alussa kysymysmerkki. Ja olette vastanneet täällä, totta kai 42 % ja ei I want it that way. Varovaista, no. Puolet ja puolet. How do you... Let's wait, not right. Yeah, it will be better. Good idea. Here I am. So there... Сяда тов куцтяма те замокти. Замоксь финнокс linna. Альба! Минь ардтама сяда тов, тинь марясасть, кайги финнонь кельса радиось. Стирнетне мезевок аф шарьхкодихть. Тейст пек смешной те кельсь. Но мон кой-мезе ётафнян тейст, мезе монць шарьхкодян. Ну, ардомс тейнек нинге ламос. It was open, we didn't open it. Okay, so let's check. Yeah. We got these. Минь пачкодеме ва тяфтама мазы вастс. Ванода. И тяса улихть моркшт, шрат. Сейчас мы карматама обедама. It's three boards, two botagara. Мон пек ламос могу якамс лейть крайга. Ванода, кодама тяса мазы. Те, конечно, аф Чёрное моресь, аф Азовскоесь, аф Средиземноесь, аф се моретне, но тоже пек мазы. It would be really cool to take a boat. Yeah. Vale. Летфтаса, ялгат, минь путешествуем Финляндиять пачк машинаса. Севоме арендас машина. И тени учтама, мзярда сай паром, чтобы те паромти путомс машинатьке, и минцке ётамс лия островс. Те ялгане. Тиендихть зарядка. Тяса нинге учихть лия машинатка. Нейсасть? Синь тяфта же ётайхть лия островс паромса. Por avaricioso, por avaricioso. No, porque le ha preguntado: ¿Pasan ellos primero? Y ha dicho el tío: Sí, sí. Sí, que no cabes. Girl, Alba, if he's on your side, you have to say. But, uy, ¿paso? Uy, lo atropellé. Más, más. Joder, qué tío más puntilloso, coño. Más. ¿Más? Ahora, ven, ven, ven. Me encanta. Oh, oh. Tía, esto está muy guay. I think it's one of the best, ¿no? Chloe, 3D and everything, huh? Ya ves, ya ves. Ялгат, Финляндиять пачк минь арнетяма минць машинаса, летфтаса, стирнесь Испанияста за рулём. И удомс веть, ётафтомс веть минь забронировали тяфтама коттедж, кода ёмла кудне, островса. Мон нефтине тейнть уже, кода пачкодеме те островти. Ну, вага сон кодама, сейчас мон тейнть нефтьса, мезе потмосонза, минь просто пек мелезнок, пек, пек, пек. Нефтьса, мезе потмосонза и мезе инголенза. Тяфтама кудненьке ингольде. Куднеть эзда, кода варжамс омбоце бокс. Тяса моресь. Так, ну суватама. Тяса ва тяфтама моркш. Каяфтсыне ботинкане. Так. Значит, суват, тяса ва тяфтама лембе и мазы. Тяса васенце удома вастсь. Тяса минь карматама Альбать мархта удома, стирнеть Испанияста. Ниленектама. Тяса ва тяфтане. Тяса стирнетне кармайхть, Марина, Сидониясь, удома. Ва тяфтама уютна потмоса. Тяса кода аф оцю, ёмла кухня, минь тяса уже севоме мархтонк продуктат, чтобы пидемс мезе эряви. Тяса холодильник. Лисят куднеть потмоста, а тяса инголет уихть венчт. Ванода. Кодама мазы! Просто лисят. Вага. Тяса, тяка вастть эса, сауна. Финляндияса пек содафт саунатне, стирнетне явафтыхть баня. Estas cosas. Сейчас уштама, явафтама сауна. Саунатне вага кодапт. Sí. Because they have to work and some of them, they don't fucking care. So I'm just waiting to see the bad news that the quarantine is gonna be prolonged. I don't know. I only want to go out and play basketball. No, but has to be, I think, in the Yes, but they start working yesterday all the día. Claro, me quedo como. Y dice, lo puedo llamar para esta mañana. Y digo, no, claro. Le he dicho: "Ah, sí, era". Oh my God, how different was it? Aquí en 1909. Aquí está uno de 1895. Here? Кода тинь шарьхкодесть ни, Финляндияса аш тяфтама оцю-оцю кудт, конат салалезь мельхнень, аш тяфтама зданиятка, кодат конат улихть лия странаса. Но Финляндияти те аф эряви. Финляндия саласыне мельхнень лияса. Вирьсонза, лейсонза, зяра тяса ветта, тинь неесть видеонень эзда. Путешествие минь тиеме аф пек ичкозе ошеньконь эзда, Туркуть эзда, ули тяса архипелаг. Те кода лама-лама ёмла островкада, и те островненди можна пачкотькшнемс аньцек паромса. Паромтне питнефтома, якайхть шити аф весть, несколько раз. Эряме тяфтама коттеджса, пек мазы, пек уютная коттедж, тоса мини-сауна явафтоме, и минць пенгат лазондоме, минць пидеме, сембонь-сембонь минць. Ва те коттеджсь ниле ломаненди питнец 100 еврат. Те ульсь минь васенце тяфтама путешествияньке, минць машинаса, стирнесь Испанияста пек лац арды машинаса сонць. Мон надиян, что... аф надиян, а содаса, что именно те путешествиясь, те поездкась ляды ламос нинге минь седисонок. Неемазонк.